ད་ཇོ་རིག་འཛིན་ལས་ཀ་ལས་ཀྱིན་འདུག་ད། དེ་རིང་ལོ་གསར་གྱི་ཆེད་དུ་གྲ་སྒྲིག་ཡིན་ས་རེད་ཀོ། ད་དེ་ང་ཚོ་ཟངས་མདོག་དཔལ་རི་དེ། འདི་ལ་ལྷ་ཁང་ཆེན་མོ་ནང་ལ་ཁོང་ཚོ་ཚོགས་པ་ཚོགས་འདུག་ད། ཨ་ནི་ང་ཚོ་ཁོ་སོ་སོ་དེ་མ་རེད། Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. ལགས་སོ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། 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 ཨོ་ཡ། ཨ་ཅག་ཁྱི། ཨོ་ད་ཇོ་རིག་འཛིན། ཡ་ཇོ་རིག་འཛིན་དེ་རིང་ག་རེ་ལས་ཀ་སྤྲང་མོ་ལེན་གྱི་འདུག་ལས་ཀ་མ་ལེན་ཏེ་ཁ་ལག་ག་བ་ཟ་དགོས་རེད་ཨ་ནི། ལོ་གསར་ག་ཅི་རེད་དེ། ལོ་གསར་ག་ཅི་ད། ལོ་གསར་གྱི་སྤྲང་མོ། ཤི་རུ་འདུག་རོ། གདན་ས་ཆེན་པོ་རྣམ་གྲོལ་གླིང་གི་དེ་རེད། ག་རེ། ག་རེ་ལ་ད། ཇོ་རིག་འཛིན་ག་རེ། རེད་ཀོ། ད་དེ་རིང་ང་ཚོ་ཇོ་རིག་འཛིན་གྱི་དེ་ལོ་གསར་གྱི་ཆེད་དུ་ཡིན་ས་རེད་ད། ལོ་གསར་ཆེད་དུ་གྲ་སྒྲིག་ཞོགས་པ་ཆུ་ཚོད་ག་ཚོད་ལས་ཀ་ལས་ནས་ཤོད། ནས་ཕྱེད་ཀ་ནས། སུ་རེད་བ་ད་ཡིན་སུ་ 4 པ་ཕྱེད་ཀ་ནས་ལས་ཀ་ལས་ངེས་ལ་ཡོད་དོ། ཨ་ལེ། ཕྱོགས་ helper ཁོ་རེད། རོགས་པ་དེ། ཨ་ལེ། ཅི་ཁོ་རེད། ཅི་ཁོ་རེད། ཇག་པ་ཅི། ཨ་ལེ་ལགས་སོ། དེ་དངོས་གནས་དྲང་གནས་དགོན་པ་ལ་སེམས་ཤུགས་ལྷག་བསམ་ཅན། ང་ཚོ་རོགས་པ་རྟ་མགྲིན། རྟ་མགྲིན་དེ་ཁོས་མཚན་ཞུ་གི་འདུག་རྟ་མགྲིན།